Batuk iko anu, dia ada ko manyo dah, Bang. Weh, pulo, weh. Sikau dulu, nak. Tawai. Sikau dulu, ada kena. Sikau. Mak. Hoi, hoi. Alak pai ke rumah Pak RT. Kecek ke Pak RT. Iko nadeak mak lok do'o. Lok muli setokot. Au? Au? Gacang dio, nyabai mak tuak ne dio. Gen. Be alau ni kileak, be ku melei caci be. Au? Jijik cuk nanyo lok upa wak dio. Nah. Ya. Awal, coba, Mak. Mulai setokot. Mulai setokot. Ha. Cang didik. Cang didik. Wak, makku. Lok minta mulai setokot. Makku lok mintak mulai setokot. Au. Nyano. Au. Mulai, mulai. Mulai, mulai. Ku harus siap-siap dio. Mak Leli sapei be, mek si pasuk igai, ku lah aja be. Mulai setokot nadeak tu kan. Ampuh dah. Lel, au be ku bayar utangku, Lel. Au be ku bayar, Lel, ku janjai, Lel. Coa ku mike ko ba ye, Lel. Ko ne ku bayar, Lel. Ade caciku, ade. Be ku mok ne be, Lel. Ya, ilai petong iwai, pong mulai setokot ya. Leli. Leli. Leli, mai ku. Ketawa ko, Leli. Ko Leli jano iso? Au, Leli. Seko, seko ko pasuk igai, Leli. Tempat biasa kene ko. Si kene. Dan si kene yo, uku lok mau tak si ke ku bayu. Oh, bayu, sebab ko magiak da'o. Oh, ko namen ku jano. Anokku ade. Sesabar, amen ade ku bayar, Leli. Tapi ku terperangkap di dalam lautan dengan. Ya Allah, Leli, serangkan puyu pada saat. Sudah, si gesi masalah ne. Uku banutu wes kak weni ja. Ya Allah, ku angaju ah. Uce jano. Emang ko de ku lok caci ye. Awa, awa, be, awa. Si lok caci ngen ku. Ku tiga caci, ko ade utang ku coa ko bayar. Jauh ku nutus. Do'o bae. Lok ko miuk ide ayuk sak. Jaminan si gegilo ngen ko. Uku bel'o ba to ijo si lok nyen ngen uku wah. Kian solusi ne. Alau ko magea Nyi Blorok. Nawan boy ose. Nak laut tidual. Nak ipe wak, coa kedau jam itu ka ojek. Ko kan nek ojek gandeng, ko madeak manjung Tenung Buai, sudah ade den do'o Danau Korea o be, ko busuak dio tujuak kilai, sudah ko temkek dio o, sudah ko mbuk igai. Niuk nu kecek ayuk coa? Sudo me Tenung Buai be ko alau me Talang Leak. Nak Talang Leak be ko mok pasir nak sabok be, ko mising nak donok-donok pasir o. Niuk nu coa kecek ayuk? Ha, sudo o be nadeak ngen ojek o ngirim me Laut Keridual. Nak Laut Keridual o be ko simpel arak pasir o be, ko min arak bebuak. Nyi Blorok o tu jambuk buak. Niuk kecek ayuk coa? Au. Acu atik sebenea ne itu awi ye ba. Dik, nak paham ayuk, dasar paham, biak paham ayuk. Cerito ne be ko langsung magea Nyi Blorok o be, ko langsung bien sesajen o be. Ko madep si, nadeak uku mintak tulung nyen je nadeak. Uku manyo nadeak tu gen Wendy Jang bin Ahmad bin Saudin. Nadeak gen li min foto ne be. Ade nak HP nu? Ade. Ha, ko langsung be magea si be. Nadeak Mrs persembahan o. Uku jejak pengikut nu. Ndai o kesi klok nu persembahan, klok korban jano. Lok dalak kambing, dalak uto, dalak kijang. Ha? Jano lok dalak bron. Kemlei kute gen klok ne be kemlei. Ha, jano lok dalak tayuk. Ha. Masih lok utang lak begero. Tak dau, mantan te ba, mok mantan te, om, awi utak kute ne dah. Sudo o be ko niuk kecek ayuk. Nyi o, udah wo, iya. Sudo o be si be melei ko do'o be dah. Ko langsung dingui jam be, jam nyen ke gilo si. Amen padeak ku, alau ko bergerak uyo, ku ni ko kerenyeng. Uyo. Au. Udah tau ku dalam itu nong duai kidam. Au. Sawat jaga gandeng. Au, alau bah. Makasih, ayuk. Au, au, au. Do'o ba namen ayuk temulung dah sak. Wah, karno ayuk bi dau jaso ngen ko kan, ayuk be melei ko jalen, utang lunas sak. Jauh utang selamo yo lunas. Lunas sak, cak sedidik pengorbanan ayuk, inyo nyabai taruhan je. Be ba ku meker, wei, kino ku togel ku keno be. Oh, awa, awa, awa. Ku alau kileak gen. Au, tati sak. Ujo abang uku janda terpintar di dunia, woi, coa perlu ku merebut suami orang, utangku lunas, dasar Leli ube gawai. Kene ku, Leli berhasil berurusan ngen Nyi Blorok, ba mesti berhasil, coa perlu memakan korban kan, uku lok pulo, uku magea Nyi Blorok, weh. Untuk kabar Leli gila, beh. Nyi Blorok. Bi uak ku panea, bi sapei Tenung Buai wai ku ya. Kang ojek mbok di o pep nawan Nyi Blorok yo. Nyi Blorok. Nyi Blorok. Nyi Blorok. Nyi Blorok. Woi, bi paye aku je ya, bi kene balahi ku je ya, pane ye pep nawan bi ose. Bi siap nyambai ku je, muk ku je. Muk ku je. Nyi Blorok. Ipe mbei o, se mbei sakti o. Nyi Blorok. Nyi Blorok. Hai, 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 hai. Dak tau orang lagi mising, mekak aja kau. Dak tau ambo lagi mencret. Lamo nyari iko, Nyai. Nyai siapo? Nyai Nyi Blorok. Akulah Nyai Nyi Blorok. Wah, ambo nak minta tolong nian kek Nyai lah. Aku mencium bau aroma-aroma keputusasaan. Woi, ambo minta tolong nian lah, woi, ya. Cak mano lah caronyo? Ambo lagi mising, tunggu kau di batu kesaktian ambo. Di mano? Jadi ambo nunggu situ yo. Yo, mano pala mising? Oh iya, Nyai iko. Cepetlah, cepirit. Yo, yo, gen, yo, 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 gen. Mising lagi. Yo. Bawa kau sesajen ambo. Yo, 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 bawa. Aku harus cepat-cepat, ada tugas negara. Sepertinya ada manusia yang membutuhkan aku. Maka dia membawakan persembahan, darah tayu, darah pelakor, darah suami suka main domino. Baiklah, aku akan segera menyusul ke sana. Weh, cak tau ku Nyi Blorok, ya, itu pihak perlu ne, pihak gacang ne. Makei kulo cek eyek mbui, ya. Tetui, weh, umok kulo ratu, amu jabau ku ade klok ngen ko, ya. Oh, bisa apu, ku penan do'o nu, ya, penan jemuan nu, ya. Bi sen nyiap ku je ya. Ade strawberry ape, ade kulo buak uto. Buak kurma ku ni bekeak bimbien ku je, jodo. Keluea ko. Rak awan kulo ko mising nye. Oh. Hei, anak manusia yang berputus asa. Apakah kau telah menyiapkan segala sesajennya? Sudah, ye. Tunggu di sana, aku turun dulu. Ani gue. Kamu melihat kesaktianku? Aku bisa menghilang. Aku bisa muncul. Oh, die, di pasar ni ge, pada lo nade, aku ko ye bilau lo ujan je. Berlutut engkau, wahai anak manusia. Oh, die, ya. Rape anggur, semangko bimbien ku ja, Nyi Blorok, ah. Mana darah? Darah gen? Darah suami orang yang suka ngadu ayam, suka main domino. Wah, de abis pe de. Sini. Telau tete ya kan? Yo. Ndok ku pe ya. Apo iko gilo? Bekas gigit kau. Masa kau nyari Nyi Blorok bekas gigit kau? Tak ado sopan santunnyo kau ko. Ha, tongkat ambo patah. Anu susah. Raja mano, amen minta tolong ko, ah. Baiklah. Apa permintaanmu? Do'o ba, Nyi Blorok, uku butuh Wendy Zhang. Masalah percintaan bisa membawa kebahagiaan dan bisa membawa kedukaan. Ku lok si tegilo-gilo ngen uku, Nyi Blorok. Sudah kulihat kamu sudah gila kamu. Untuk apa kamu membuat orang lain gila-gila? Mohon, mohon. Kamu ingin dia mencintaimu? Au, ku lok si cinta uku mati. Apa kamu siap menerima resikonya? Pokoknya uku siap lahir dan batin. Wahai angin yang berhembus, ini ada sosok manusia yang berputus asa, lemah tak berdaya, hanya karena cinta dia tega menyekutukan Allah. Apa kamu siap menerima hukumannya nanti apabila kamu gagal? Pokoknya siap, luak nu ku muk tei kambing, Bu. Kasihan sekali tai kambing itu dimakan oleh manusia hina sepertimu yang memohon kepada makhluk gaib seperti diriku. Tulung. Baiklah, jika kamu benar-benar ingin dapatkan lelaki itu, push up tiga kali. Push up tiga kali. Sit up dua kali. Bagus. Aku akan memberikanmu suatu benda yang sangat gaib dan sakti. Gen do, Nyi Blorok? Tunggu, aku hilang dulu, aku ambilnya dulu di dapur aku. Wah, sakti nien bo ye tege ya. Apa kamu tadi gibah masalah aku hilang? Kamu gosipin aku ya? Coa. Baiklah, kamu persembahkan engkau sebuah benda yang sangat sakti. Kamu ingin dia? Tunggu bentar, aku ambil. Lihat ini, anak manusia. Kena do, awi. Do, no. Gatung kambing, no. Ini bukan sembarang batu. Ini terbuat dari batu nisan dan batu ginjal. Kamu taruh ini di bawah bantal pria itu. Maka besoknya dia akan muntah mising, mencret. Kemudian dia akan tergila-gila padamu. Ambil cepat. Pada si muntah mising, yo. Itu reaksi obat kimia di dalam batu itu. Pada ibu menegak Wendy, kuda. Cepat pergi dari sini. Jaga roh, Bu, ya. Siko. Tuh, udah terima duluan. Kurang ajar kau, kau kasih aku bekas gigit kau galo. Dolar rabu utawan. Kailah balik situ, mekak aja kau, kau. Nak cubo iko. Kailah balik. Sumpah kau jadi kodok. Allah, manusia zaman sekarang. Ada masalah dikit main dukun. Ada masalah dikit minta pertolongan ke makhluk gaib. Tidak dianya tahu bahwasanya ada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa mengabulkan segala sesuatunya tanpa pamrih. Dia memohon kepada, berarti dia syirik.